السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اکھ گوٚو، بے اولاد آسُن چھُ آسان گۄڈے اکھ مُصیٖبت۔ پتہٕ أمۍ سٕے بیٚنہِ، أمۍ سٕے نوجوان بٲیِس چھِ أسۍ پامو سۭتۍ گٔدۍ کران۔ یَوٕ کوٚر مےٚ پوسٹ اکھ اپلوڈ، یُس تہِ نوجوان بوے، یُس تہِ نوجوان بیٚنہِ، یَتھ وٕچھ، خصوٗصاً چھِ یہِ ویڈیو کلِپ مےٚ بنٲومٕژ بیٚنٮ۪ن ہٕنٛدِ خٲطرٕ، کیازِ واریاہو بیٚنیو آسہٕ کومنٹ کرِمَژ کہِ أسۍ چھِ بے اولاد۔ وۄنۍ ییٚمِس یِتھ پٲٹھۍ تَگہِ، اللہ تعالیٰ ہَس کرو منٛگہٕ منٛگہٕ، پروردگارا، یۄس تہِ بیٚنہِ بے اولاد چھِ یا یِم بیٚنہِ مٲنٛزِ اَتھٕ دٲرِتھ چھِ گرن منٛز غُربت کہِ وجہ سۭتۍ، خانٛدر کھول اَسہِ تیوٗتاہ آسمانس، تیوٗتاہ رسم بنٲے اَسہِ اَتھ منٛز کہِ غریٖب کوٗر، اکھ یتیٖم کوٗر چھِ گرس منٛز مٲنٛزِ اَتھٕ دٲرِتھ۔ یِم تہِ بیٚنہِ بے اولاد چھِ، اللہ تعالیٰ سوٗزِن پرٛٮ۪تھ أکِس بیٚنہِ اولادِ صالحہ کٔرنَس عطا، کیازِ یہِ بے اولاد آسُن چھُ اللہ تعالیٰ سٕنٛدِ طرفہٕ آسان آزمٲیِش۔ سُہ چھُ رحمان تہٕ رحیٖم۔ انشاءاللہ یِم تہِ بیٚنہِ بے اولاد چھِ، اللہ تعالیٰ سوزِ پرٛٮ۪تھ أکِس بیٚنہِ اولادِ صالحہ کٔرِس عطا۔ سُہ چھُنہٕ کٲنٛسہِ تہِ کران نا اُمید۔ یَوٕ تہِ ٲس مےٚ بیٚنہِ اکھ وَنان، تٔمِس واریاہ کٲلۍ سوٗز تٔمِس اللہ تعالیٰ ہن اولاد۔ پتہٕ ٲس وَنان، دوٚپُن، بہٕ ٲسٕس أکِس وٕچھان، تٔمِس اوس بچہٕ کھۄنہِ کٮ۪تھ۔ دوٚپُن، أمۍ تھوٚو یہِ بچہٕ ہُکُن۔ دوٚپُن، مےٚ لوٚگ پننہِ جایہِ دِلس واریاہ کہِ مےٚ تہِ ہے آسہِ ہا، یہِ تھایہِ ہن أمِس ہُکُن کِہیٖنۍ۔ تٔمِس تہِ سوٗز پتہٕ اللہ تعالیٰ ہن اولاد، تٔمِس زاو نیٚچوٗ۔ بیٚکِس بیٚنہِ تہِ زاو، یہِ اوس 7 وٕہٕرۍ، اللہ تعالیٰ ہن سوٗز تٔمِس تہِ نیٚچوٗ۔ نا اُمید گژھِ نہٕ گژھُن کینٛہہ۔ اللہ تعالیٰ سوزِ پرٛٮ۪تھ أکِس بیٚنہِ انشاءاللہ اولادِ صالحہ۔ تہٕ یِمو بیٚنیو کومنٹ چھِ کٔرمٕژ، یِہنٛدِ خٲطرٕ کٔرۍزیو خصوٗصاً دُعا۔ اللہ تعالیٰ کٔرِن پرٛٮ۪تھ أکِس بیٚنہِ اولادِ صالحہ عطا۔ اکھ چھُ آسان أمِس بیٚنہِ، یہِ چھِ آسان واریاہن مُصیٖبتن منٛز گِرفتار، یہِ اولاد نہٕ آسنہٕ سۭتۍ۔ یَوٕ کوٚر مےٚ پوسٹ اکھ اپلوڈ، یَتھ منٛز سُہ بیٚنہِ ٲس وَنان، دوٚپُن، ہَشہِ ؤنِم تِژھ کَتھ کہِ مےٚ چھُنہٕ اولاد کِہیٖنۍ۔ دوٚپُن، لُکھ چھِ پامو سۭتۍ گٔرۍ کران۔ کوٗتاہ برداشت کَرِ سٲنۍ موج، سٲنۍ بیٚنہِ؟ یَوٕ گوٚو گلوان پوٗرِس منٛز آو سُہ واقعہ اکھ پیش، یَتھ منٛز تٔمِس 12 ؤرشہِ بٔچی ہُنٛد قتل آو کرنہٕ۔ یِم چھِ سانے تِم ماجہِ، سانے تِم بیٚنہِ، یِہِنٛدِ سۭتۍ أسۍ بدُنیاہ آے۔ مگر افسوسٕچ کتھ چھِ، وقت واتہِ عنقریٖبٕے۔ مےٚ کوٚر راتھ تہِ پوسٹ اکھ اپلوڈ، وقت واتہِ عنقریٖب پنٕنۍ شریٖکِ حیات کھوژِ پننِس شریٖکِ حیاتس، یُس أمِس خانٛدار چھُ آسان۔ کیازِ راتھ آو سُہ دردناک واقعہ پیش، ییٚتہِ تٔمِس بیٚنہِ ہُنٛد قتل آو کرنہٕ۔ وننہٕ چھُ یِوان کہِ تٔمِس یُس ہسبنڈ چھُ اوسمُت، تٔمِس چھِ ٲسمٕتۍ لو افیئرز چلان بیٚکِس کٔمِس تانٮ۪تھ کورِ سۭتۍ۔ یہِ چھِ لعنت أکِس مردس خٲطرٕ، سۄ چاہے زٔنۍ ٲسِن یا مرد ٲسِن، ییٚمِس پنُن شریٖکِ حیات ٲسِتھ دٮ۪ماغس منٛز یِم غلط خیالات وۄتھن کہِ مےٚ چھِ پنٕنۍ شریٖکِ حیات، مےٚ چھِ پنٕنۍ بچہِ، یِم ترٲیِتھ یُس مرد یا زٔنۍ پتہٕ أکِس نامحرمس سۭتۍ رِشتہٕ تھایہِ، حرام ریلیشن تھایہِ، تمیُک نتیٖجہٕ چھُ واتان یوٚت پٮ۪ٹھ کہِ پتہٕ زانہِ اللہ تعالیٰ۔ یِم چھِ أمۍ سٕنٛدٮ۪ن گرِکٮ۪ن ہٕنٛدۍ اِلزامات کہِ أمِس ہسا ٲس بیٚکِس سۭتۍ ریلیشن چلان تہٕ تمیُک نتیٖجہٕ ووت یوٚت پٮ۪ٹھ أمۍ سٕنٛدِ پنٕنۍ شریٖکِ حیات قتل کٔرِتھ۔ سۄے شریٖکِ حیات، ییٚمہِ ساتہٕ ژٕ یہِ گرٕ چھَہن اَنان، یہِ چھُ پنُن اہل عیال ترٲیِتھ یِوان، پنٕنۍ بیٚنہِ بٲے، پنُن مول موج ترٲیِتھ یِوان۔ أمۍ سٕے بیٚنہِ ییٚلہِ وٲرۍوِس منٛز پتہٕ کانٛہہ مُصیٖبت چھُ یِوان، یہِ چھےٚ دپان، اگر مٲلِس ونہٕ، سُہ گژھٮ۪م پریشان، وۄنۍ چھنس نکھو پٮ۪ٹھ وٲجمٕژ۔ اگر بٲیِس وَن، تٔمِس تہِ چھِ پنٕنۍ خانٛدارِنۍ، پتہٕ چھُ واریاہن چیٖزن کُن پٮ۪وان نظر تراوٕنۍ۔ پتہٕ اگر کوٗتاہ ظُلم چھِ أسۍ پننٮ۪ن بیٚنٮ۪ن، پننہِ ماجہِ سۭتۍ چھِ تِتھ پٲٹھۍ کتھ کران۔ یہِ چھِ سۄے موج، ییٚمۍ ژٕ 9 رٮ۪تن شِکمس منٛز پولُکھ۔ پتہٕ چھِ أمۍ سٕے ماجہِ ونان، ژےٚ چھی أمِس اولاد سٕنٛدِ خٲطرٕ سرجری کرٕنۍ۔ یہِ موج دپان، بہٕ چھس تیار۔ تہٕ وقت واتان، یِہوٚے نوجوان نیٚچوٗ مٲلِس ماجہِ قیامت گژھان، أمِس کمرس آسان خم گوٚمُت، أمِس چشمن آسان گاش سۄتیومُت۔ یہِ نیٚچوٗ یا یہِ کوٗر لۄکچار پٮ۪ٹھ جوٲنی تانۍ واتناوان، واتناوان۔ پتہٕ چھُ وقت واتان یوٚت پٮ۪ٹھ کہِ اکھ موج چھےٚ رچھان پانٛژن شٮ۪ن نیٚچوٮ۪ن۔ وقت چھُ واتان یوٚت پٮ۪ٹھ شیٚیو منٛز چھُ اکھ تہِ ہٮ۪کان أمِس مٲلِس ماجہِ پٲلِتھ۔ پتہٕ چھِ اکثر بُزرگ سٲنۍ نظرِ گژھان اولڈ ایج ہومن منٛز۔ تہٕ راتھ یُس دردناک واقعہ أمِس بیٚنہِ سۭتۍ پیش آو، ییٚمۍ سُنٛد قتل آو کرنہٕ، واللہ چھُ بحیثیت انسان کرٛیٚہن ماز ژھٮ۪نان۔ اکھ گوٚو پننہِ قضا مرُن، بیاکھ گوٚو یِتھ کٔنۍ یُن قتل کرنہٕ۔ اگر پننہِ قضا مرِ، مٲلِس ماجہِ چھُ تا دورِ قیامت تام جگرس داغ روزان للوُن۔ یہِ جوان نیٚچوٗ اوسُن، جوان کوٗر ٲسٕن۔ افسوٗس چھُس آسان پننہِ جایہِ زِ یہِ ژاو مےٚ برونٛہہ مرگُزارس۔ سُہ مول موج کیٛاہ لَچھِ، ییٚمِس پانس برونٛہہ اکھ جوان نیٚچوٗ یا جوان کوٗر پیٚیہِ مرگُزار ساوٕنۍ۔ وۄنۍ ییٚمِس بیٚنہِ ہُنٛد یہِ قتل آو راتھ کرنہٕ، أمۍ سُنٛد مول موج وَدِ نہ پرٛٮ۪تھ رٲژ منٛز، پرٛٮ۪تھ دۄہ صُبحس تہٕ شامس، کیٛازِ مےٚ ووٚن گۄڈَے، اکھ گوٚو پننہِ قضا مرُن۔ یہِ دود روزِ أمِس مٲلِس ماجہِ تا دورِ قیامت تام جگرس للوُن۔ خبر کیٛاہ ما آسہِ ہا أمِس سانہِ کورِ ٲخری وقتہٕ وَنُن۔ خبر کِتھ پٲٹھۍ آسٮ۪کھ مٲرمٕژ۔ خبر کۄم کۄم ظُلم آسہٕ ہن أمِس سۭتۍ آمٕتۍ کرنہٕ تہٕ کیٛاہ کیٛاہ آسہِ أمۍ سانہِ کورِ برداشت کوٚرمُت۔ یا گلوان پوٗرِس منٛز تٔمِس 12 ؤرشہِ بٔچی ہُنٛد قتل آو کرنہٕ۔ روزِ محشرس منٛز کرن یِم اسہِ سوال۔ یا سۄے بیٚنہِ، سۄ ٲس درٛامٕژ قرآن پرنہِ تہٕ سۄ آیہِ قتل کرنہٕ۔ یہِ تہِ درٛاو اَسے منٛز اکھ دٔرِنٛدٕ صفت انسان، أمِس مۄردٕ ضمیٖر اوس۔ لعنت ٲسِن تٔمِس پٮ۪ٹھ، کیٛازِ تقریباً گٔے 40 دۄہ، یَوٕ تہِ ٲس تٔمۍ سٕنٛز موج دپان، "خدارا، مےٚ دیٖتو انصاف۔" کیٛاہ مول موج چھا امے خٲطرٕ أمِس کورِ رچھان؟ یہِ چھا امے خٲطرٕ أمِس جوان واتناوان؟ وۄنۍ ییٚلہِ کٲنٛسہِ کورِ چھِ زٮ۪وان، کران چھِس تَمہِ ساتہٕ تہِ پامو سۭتۍ گٔتۍ۔ دَپان چھِس، "یہِ چھُ کورِ مول، ژٕ تھاو کٲر بۄن کُن۔" اکھ چھُ أمِس کورِ مٲلِس نکاح وِزِ کوٗر تہِ پٮ۪وان دِنۍ، بیٚیہِ چھِ أمۍ سٕے وَنان، "وَن سا، ژٕ کیٛاہ دِکھ بیٚیہِ؟" وۄنۍ اگر نہٕ کٲنٛسہِ کورِ مٲلِس تِم اخراجات آسَن کِہیٖنۍ، زِ یہِ کرِ ہا أمِس پننہِ بٔچی ہُنٛد خانٛدر۔ تہٕ سلام ٲسِن تِمن، تِم واریاہ وٕنکیٚس سینٹر چھِ چلاوان، یِم یِمن یتیٖم بیٚنٮ۪ن، غریٖب کورٮ۪ن ہُنٛد خانٛدر چھِ کران۔ اللہ تعالیٰ تھٲیِن تِمن تہِ بصحیح سلامت۔ بہٕ چھُس بیٚیہِ اکہِ لٹہِ ونان، خصوصاً کٔرۍزیو تِمن بیٚنٮ۪ن ہٕنٛدِ خٲطرٕ دُعا، یِم بے اولاد چھِ، کیازِ یہِ بے اولاد آسُن تہِ چھُ، یہِ چھُ اللہ تعالیٰ سٕنٛدِ طرفہٕ آزمٲیش، مگر لُکھ چھِ پامو سۭتۍ گٔتۍ کران۔ اکھ چھِ یہِ بیٚنہِ آسان کۄم دۄکھ تہٕ دٲدۍ للوان زِ مےٚ تہِ ہے اولاد آسہِ ہا، مےٚ پیٚہن نہٕ یِم پامہٕ بوزنہِ کینٛہہ، مےٚ کرہن نہٕ لُکھ پامو سۭتۍ گٔتۍ کینٛہہ۔ لہذا یِم تہِ بیٚنہِ بے اولاد چھِ، اَز چھِ جمعہ یہِ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، پرٛٮ۪تھ اکھا مٔنٛگزیو اللہ تعالیٰ ہس دُعا، پاک پروردگارا، یِم تہِ بیٚنہِ بے اولاد چھِ، پرٛٮ۪تھ أکِس بیٚنہِ کر اولادِ صالحہ عطا۔ أسۍ چھِ غمو تہٕ مُصیبتو، بٮ۪مار دٲری چھِ پتھر ترٲومٕتۍ۔ ییٚتہِ کانٛہہ بٮ۪مار چھُ، پرٛٮ۪تھ أکِس بٮ۪مارس بخش شفا۔ تہٕ یہِ موج، یہِ چھِ، اتھ منٛز ہیٚکہِ کٲنٛسہِ تہِ ہٕنٛز موج ٲسِتھ، اسے منٛز کٲنٛسہِ ہٕنٛز بیٚنہِ ٲسِتھ۔ اکثر اگر أسۍ وٕچھو، اگر کٲنٛسہِ بیٚنہِ چھُنہ کانٛہہ مُصیبت یِوان، پتہٕ چھِ یہِ گژھان نادس مالِنۍ مہرس۔ یا اگر کٲنٛسہِ بیٚنہِ ہُتٮ۪ن کانٛہہ بڑِ چھُ ونان کینٛہہ، أمِس چھِ آش آسان، دپان چھِس، "بہٕ ونَے بٲیِس۔" مگر أمۍ سٕے بیٚنہِ ییٚلہِ کانٛہہ مُصیبت یِوان، پتہٕ ییٚلہِ یِوان چھُ پنُن مالیُن پننٮ۪ن باین نِش، وۄنۍ اگر مول موج آسٮ۪س گُزریومُت، سُہ چھُس بیٛاکھ مُصیبت۔ پتہٕ وَنان أمِس بٲیِس، "بایہِ، مےٚ واتہِ ہا پننِس مٲلۍ سُنٛد ترٛیٚیِمہِ حصہٕ، مےٚ دِتہٕ۔" قرآنُک قسم، ٲسٕم راتھ تہِ موج اکھ فون کران، بحیثیت انسان چھُ جگر ژھٮ۪نان۔ دوٚپُن، "مےٚ اوس پنُن خانٛدار، سُہ اوس بٮ۪مار، سُہ اوس أکِس لا علاج بٮ۪مارِ منٛز مُبتلا تہٕ تٔمِس سپدیو انتقال۔" دوٚپُن، "وۄنۍ اوسُم باین نِش حصہٕ، وۄنۍ گٔیَس تِمن حصہٕ منٛگنہِ۔" دوٚپُن، "یِم میٲنِس بٲیِس پننہِ کورِ چھِ، نیٚچو اکھ چھُس، بیٚیہِ چھِ شےٚ کورِ۔" دوٚپُن، "تِمن دیُتُن پنُن پنُن حصہٕ۔ دوٚپمَس، بہٕ تہِ گٔیَسَس، دوٚپمَس، مےٚ دِتہٕ، مےٚ کیٛاہ واتہِ مٲلۍ سُنٛد؟" دوٚپُن، "تٔمۍ دوٚپ، کتہِ وٲتی؟" دوٚپُن، "تتہِ کوٚرہم کورٹس کیس۔" خدارا، متہٕ کٔرۍ تو پننٮ۪ن بیٚنٮ۪ن، پننٮ۪ن ماجٮ۪ن، یِمن موسوٗم بچین پٮ۪ٹھ یوٗتاہ ظلم۔ بیٛاکھ اکھ مُصیبت نَیو، کالہٕ چھُ آسان نوجوان مِسِنگ، صبحس چھِ آسان تٔمۍ سٕنٛز ڈیڈ باڈی کُنہِ نتہٕ کُنہِ جایہِ۔ کالہٕ چھُ موسوٗم بچی گژھان مِسِنگ، صبحس چھُ یِوان اطلاع کہِ أمِس سۭتۍ آو غلط کرنہٕ، پتہٕ آو امہِ پتہٕ أمۍ سُنٛد قتل کرنہٕ۔ کُس بُتھ دِمو أسۍ روزِ محشرس منٛز پروردگارس؟ یِم چھِ تِمے سانہِ ماجہِ بیٚنہِ، یِہنٛدِ سۭتۍ أسۍ بدُنیا آے۔ اکثر چھِ ونان کہِ زنہِ چھِ آسان عقل کم، لیکن جو عورت ایک مرد کو جنم دے، وہ نہ کبھی بزدل ہو سکتی ہے اور نہ ہی کبھی کم عقل ہو سکتی ہے۔ یہِ چھِ سۄے موج، ییٚتہِ لۄکُٹ پیشاب اوسُکھ کران، یہِ ٲس رٲتۍ راتس شۄنٛگان أسۍ پٮ۪ٹھ۔ تٔش ووٚنتھ ژےٚ بُجرس اندر ڈٔجمٕژ چھےٚ۔ ماجہِ یۄس سختی کٔرِتھ زایوس راتھ۔ یہِ دگ پرٛژھ ژٕ أمِس ماجہِ، یہِ دگ پرٛژھ ژٕ أمِس مٲلِس، کیٛاہ چھُ گژھان أمِس مٲلِس ماجہِ جوٲنی تانٮ۪تھ یہِ اولاد واتناوان واتناوان۔ تہٕ یَوٕ تہِ آو، یہِ چھُ اولاد دود، مےٚ ووٚن گۄڈَے، یہِ چھُ اِنسانَس جِگر ژَٹان۔ IVF ٲس کرنہِ گٔمٕژ سۄ بیٚنہِ۔ ڈاکٹرن ہٕنٛدِ لاپروٲہی وجہ سۭتۍ ژھُنُکھ أکِس مٲلِس ماجہِ واو۔ یہِ چھُ اولاد دود، یہِ چھُ اِنسانَس جِگر ژَٹان۔ سُہ مول موج کیٛاہ لَسہِ پَتہٕ منٛزٕ یَتھ جہانَس، ییٚمِس واتنٲیِتھ نوجوان نیٚچوٗ نوجوان کوٗر آیہِ، ییٚمِس یورٕ گٔیہِ اَصٕل پٲٹھۍ کوٗر تہٕ اورٕ آیہِ لاش واپَس۔ ییٚمۍ سُنٛد نوجوان یورٕ درٛاو وارٕ تہٕ کارٕ، اورٕ چھُ فون یِوان، أمِس نوجوانَس چٲنِس گوٚو ایٚکسِڈنٛٹ۔ أمِس، سُہ چھُ چون نوجوان یُس مِسِنٛگ اوس، سُہ چھُ فلٲنۍ جایہِ ترٛوومُت مٲرِتھ۔ تہٕ اکثر نوجوان کیٛاہ کران، مٲلۍ ماجہِ ووٚن بَڑِ کینٛہہ، یِم کران خۄدکُشی۔ یہِ نوجوان نیٚچوٗ چھُ آسان مٲلِس ماجہِ چشمَن ہُنٛد گاش۔ خۄدا رحمت ٲسۍتو پیٖری منٛز أمِس مٲلِس ماجہِ واو ژھٕنان۔ کیٛازِ یَوٕ تہِ ووٚن مےٚ، سُہ مول کیٛاہ زَرِ، ییٚمِس پانَس برٛونٛہہ اکھ نوجوان نیٚچوٗ پیٚیہِ مرگُزار ساوُن۔ وقتُک مزاج بدلیو، مرنُک رٮ۪واج بدلیو۔ نیٚچوِس چھُ از مولٕے شہران قبر خۄدایا۔ وٕچھ چھُ ویقار پیوٚمُت، روومُت تھزر خۄدایا۔ بہٕ چھُس بیٚیہِ اَکہِ لَٹہِ گُزٲرِش کران، یِمو بیٚنیو کمینٹ چھےٚ کَرِمَژٕ یا یِم تہِ مےٚ اولاد چھِ، پرٛٮ۪تھ أکۍ سٕنٛدِ خٲطرٕ کٔرۍزیو دُعا۔ اللہ تعالیٰ کٔرِن پرٛٮ۪تھ أکِس بیٚنہِ اولادِ صالحہ عطا۔ یہِ چھِ میٛانہِ طرفہٕ لۄکٕٹ اَکھ رِکوٮ۪سٹ۔ اگر چَنلہِ پٮ۪ٹھ وُ گۄڈٕنِچ لَٹہِ، تیٚلہِ کٔرۍزیو چَنل سَبسکرٛایب۔ باقٕے تھٲیِنو اللہ تعالیٰ پرٛٮ۪تھ أکِس پنٛنِس حفظ و امانَس منٛز۔ نوجوان موت چھِ زیادٕ گژھان، پرٛٮ۪تھ أکۍ سٕنٛدِ خٲطرٕ کٔرۍزیو دُعا۔ اللہ تعالیٰ تھٲیِن پرٛٮ۪تھ أکِس ماجہِ پوترٕ سایہِ باقٕے۔ بیٚیہِ تھٲیِنو پرٛٮ۪تھ أکِس پٮ۪ٹھ مٲلِس ماجہِ ہُنٛد سایہِ باقٕے، کیٛازِ ییٚلہِ یہِ سایہِ چھُ راوان، پَتہٕ چھُ تَران اِنسانَس فِکرِ، یہِ مول موج کیٛاہ اوس، یہِ گژھِ تِمَن پِرٛژھُن، یِم یتیٖمی ہٕنٛز دَگ چھِ جِگرَس منٛز لَلناوان۔ ییٚلہِ اَکھ نوجوان صُبحٲے گَرِ چھُ نیران، پَتہٕ چھُ موج آسان أمِس دروازَس پٮ۪ٹھ نظرِ، دَپان چھِس، "گژھ نیر خۄدایَس حوالہٕ۔" اگر ژیر گژھٮ۪س أکِس بیٚکِس وَنان، "میٛٲنِس نوجوان نیٚچوِس کَرَکھ نہ فون، سُہ نہ آوٕے نہٕ وُنہِ"، مگر وقت چھُ واتان، پَتہٕ چھُ أمۍ سٕے مٲلِس ماجہِ پٮ۪وان مُلاقاتَس قبرِستان گژھُن۔ پَتہٕ چھُ اِنسان آسان پوٚت ژھایَن وٕچھان، خبر ماجہِ ہُنٛد آلو ما گژھِ کُنہِ کِنۍ، خبر مٲلۍ سُنٛد آلو ما گژھِ کُنہِ کِنۍ۔ مول موج أمیٖر ٲسِن یا غریٖب ٲسِن، اَتھ منٛز گژھِ نہٕ شرم محسوٗس کَرٕنۍ کینٛہہ، کیٛازِکہِ مٲلِس ماجہِ ہُنٛد أمیٖر آسُن یا غریٖب آسُن چھُنہٕ میٹر کَران، مٲلِس ماجہِ ہُنٛد آسنُے چھِ خبر کیٛاہ۔ ییٚلہِ ژٕ شامَس گَرٕ چھُکھ یِوان، اَتہِ ییٚلہِ مٲلۍ سُنٛد بوٗٹھ چھُکھ وٕچھان، اِنسان چھُ دَپان، "نہ، مول چھُ گَرٕ آمُت۔" وقت واتہِ یہِ تہِ آسہِ نہٕ اَتہِ کِہیٖنۍ۔ وقت واتہِ ماجہِ ہٕنٛز قبر نالہٕ مَتہِ رَٹنہٕ کھۄتہٕ چھِ یہِ بہتر، ییٚلہِ موج تاحیات آسہِ، یہِ گژھِ تَمے ساتہٕ نالہٕ مَتہِ رَٹٕنۍ۔ ییٚلہِ مےٚ ووٚن اوٚتانۍ تہِ، پَتہٕ چھِ اِنسانَس برٛٲنۍ گژھان۔ اَتھ چھِ وَنان ہِجرٕچ دَگ۔ راونہٕ پَتہٕ چھِ رٲوۍ مٕتۍ شَیہِ ہٕنٛز تلخی محسوٗس گژھان۔ دَگ چھِ شِدت اختیار کَران۔ اِنسان چھُ تنہا روٗزِتھ وارٕ وارٕ ژھالہِ ژھالہِ اوٚش ہاران تہٕ ؤنۍ دِوان خبر ییٚتی ما چھُ، مگر تِم چھِ تٔمِس برٛم، تِم چھِ برٛٲنۍ۔ سُہ ٲسۍتن مول موج روومُت یا کانٛہہ ٹوٹھ انٛگ ٲشناو، یہِ راوُن تیُل چھُس أنٛدری وَچھ کوٗران، تٔتھۍ چھِ وَنان ہِجرٕچ دَگ۔